Min thlirtu zawng zawngte, Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Hei, tun ṭumah hian Bible study kan nei dawn a. Kan thupui tur chu Pharisai dawidim tih a ni a. Pharisai dawidim hi a sei deuh avangin ṭhen hnihah kan hmang ang a. Part 1, Part 2 te pawh kan rawn ti ang a. Part 2 hi kan la siam leh a nih pawhin, min lo la thlir sak leh tur pawhin kan sawm che u a ni. Bible study nei ve tur na fam chuan Bible te kan chhiar a. Tin, kan thu hril hrim hrim hi kan experience aṭang a ni lovin, Bible aṭangin kan hril dawn a ni. Hmasain Pathian thu i ngaithla ang u, Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 16, chang 6 aṭang hian. Tin, Isuan an hnenah, Pharisaite leh Sadukaite dawidim lakah chuan inveng ula fimkhur rawh u, a ti a. Anni chu chhang kan keng hauh lo tiin an inngaihtuah a. Chang 11-na aṭang hian chhiar chhunzawm leh ila. Chhang thu in hnenah ka sawi lo tih engtiziange in hriat loh? Pharisaite leh Sadukaite dawidim lakah erawh chuan fimkhur rawh u, a ti a. Chuveleh chhang dawidim laka fimkhur turin a tir lo va, Pharisaite leh Sadukaite zirtirna laka fimkhur turin anmahni a tir zawk tih an lo hre ta a. Galatia rama mite hnena Paula lehkhathawn hi bung 5 chang 7, chang 8, chang 9. Ṭha takin in tlan ṭhin kha le, thutak chu in zawm loh nan tuin nge dal ta che u? He thlemna kotu che u hnen ata a ni lo ve. Dawidim tlemtein chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak ṭhin, a ti a. Korinth thawn khatna bung 5 chang 6, chang 7 hi, in uan chhan hi a ṭha lo ve. Dawidim tlemtein chhang hlawm chu a pumin a fan chhuak ṭhin tih in hre lo em ni? Dawidim tel lo in ni ang bawkin chhang hlawm thar in lo nih theih nan, dawidim hlui chu thian fai rawh u. Kan Kalhlen Kut-na tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu. Chhiar duh tam tak awm mahse, tikhan kan sawi chawp tawh mai ang a. Kan Bible-ah hian Lal Isuan dawidim chi thum min zirtir a ni. Chungte chu Pharisai dawidim, Sadukai dawidim, Heroda dawidim te a ni. Pharisai dawidim leh Sadukai dawidim hi Chanchin Ṭha Mathaia ziak bung 16-ah khan kan hmu a. Heroda dawidim bik hi Marka bung 8 chang 15-ah kan hmu a ni. Heng dawidim pathumte hi kan sawi vek hman dawn lo va. A remchang a nih chuan Sadukai leh Heroda chungchang hi kan la sawi leh dawn a. Chungte chu Pathian rem a tih chuan kan siam ang a, min lo ngaihthlak sak leh tur pawhin kan sawm nghal che u a. Dawidim tih hi tehkhin thu a ni. Dawidim ngêl ngan Pharisai hoin chhang siamna dawidim an nei a, chu chu a hlauhawm khawp mai tih hi kan inzirtir dawn lo va. Lal Isua zirtirte pawh khan Pharisaite leh Sadukaite dawidim lakah chuan inveng ula fimkhur rawh u Isuan a tih khan, Pharisaite chhang, Sadukaite chhang, khatiang laka fihlim tura inveng tur khan emaw a ti tih kha an lo ngaihtuah hman a. Mahse, Isua hi mi rilru leh ngaihtuahna zawng zawng hria a nia. Chhang thu in hnenah ka sawi lo, Pharisaite leh Sadukaite zirtirna lakah fimkhur rawh u a tihna kha lo ni tih kha an hre chhuak leh ta a ni. Tehkhin thuin ka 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 ang a tih kha Sam number 78 chang 2 te khan, zawlnei chuan tikhan Mathaia bung 13 velah khan, tehkhin thuin ka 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 ang a ti. Theipui chungchang te, grape huan ang te, tin berampu, beram bo, eng nge ni, doctor kan tih te, khatiang khan tehkhin thu ni tina kan hriat ṭhan ang chi hi Lal Isuan Pathian ram thu hrilhfiah nan a hmang ṭhin a. Chutianga a hman tam tak zinga pakhat chu dawidim thu hi a ni. Bible zirmite chuan dawidim tih hi thil ṭha lo, zirtirna dik lo leh thil ṭha lo sawifiahna, symbol of evil, tiin an hmang nghe nghe a ni. Tute nge Pharisaite hi tih hi han sawi hmasa ber ila. Hmasa berah chuan Pharisaite hi Juda sakhaw pawl an ni. Juda sakhuaah hian sakhaw pawl pawimawh pathum, Pharisai, Sadukai, Essenes kan tih hi an awm a. A dangte pawh te neu, te nawi chen la awm mai thei a. Mahse, a lian pathum zinga mi kha an ni a. Heng pathum zingah pawh hian Pharisai hi mite ngaihsan leh public mipuiin an ngaih pawimawh ti mai ila, mipui hneh ber kha an ni. A chhan chu Essenes kan tih hi Qumran puk ang chi-a khatia tawmbo, eng nge ni, monastery kan tih ang deuha a fala mipui chim phak lova, khawvel sualna nena inkungkaih lutuk lova awm ṭhinte kha an ni a. Sadukai ho lah hi puithiam, inthawina leh thilhlan buaipuitute an nia. Jerusalem temple lamah khan an awm daih bawk si a. Chuvang chuan an inang lo thliah thliah hlawm a ni. Kha vang khan synagogue-a che ṭhin, synagogue-a Pathian thu Torah zirtir ṭhintute kha Pharisai ho hi mi pawh an ngaina a nge ni, an hnaih ber a ni. Tin, pakhat leh chuan Sanhedrin member an ni. Juda khawtlang sakhuana emaw khatiang khawchhung rorelna kha sang tak an nei ve chu, chu chu Sanhedrin an ti a, member 70 an ni. He member 70 zinga za 70 hi Sadukaiin an chang thung a, za 30 la bang hi Farisaiin an chang ve thung a ni. Tin, an chairman ti ve tawh mai ang, tunlai aṭangin an puithiam lal ber kha Sadukai lam mi a ni. Kha kha Tirhkohte Thiltih bung 5 chang 17 khan puithiam lal te leh an ṭhiante ho kha Sadukai an nih zia kha an sawi ta. An sawina te pawh kan hmu awm e. Aw, kha kha an tute nge ni tih, Farisai kha Juda sakhaw pawl pawimawh an ni a, Thuthlung Hlui zirtirtu, Torah zirtirtu, Sanhedrin member an ni a, kha an zingah pawh Nikodema te, Gamaliela te, khang ho kha an lang a, Paula te pawh Farisai zinga mi ni ṭhin a ni. Khawi aṭanga lo chhuak nge ni tih hi sawi a harsa a, Thuthlung Hluiah engmah kan hmu lo. Saltan hnu, Babulon saltan hnu aṭanga kan hriat chauh an ni tih hi history aṭangin an lang a ni. Kha kha sawi thui pawh chak awm viau a. A chhan chu Hasidim tih te, Perus an tih te, khang ho kha an hming lo chhuahna a ni a. A chhan chu Pathian tana inserh hrang mi, khawvel sualna nena inkungkaih lo thei ang bera awm tum mi, khatiang mi inserh hrang ho sawina, Hasidim, Perus kan tih te, kha kha an lo chhuahna a ni. A tawi zawngin Israel ram hmar lam kha lal 19-in an awp a, tumahin Pathian thu an awih duh lo. An roreltute leh an sakhaw hruaituten Pathian an hawisan. Assuria sawrkar lakah BC 722-ah an tlu chhe vek a. Tichuan, hetah hmah chhim lam lal kan tih kha, Judai ram kan tih kha, khalai khan lal 20 an awm ve a. Khata lal 20 zinga mi, mi tlemte ti mai ang, a zikthluaka Pathian lama hawi chu Hezekia kan tih te, Lal Asa kan tih te, Lal Josia kan tih te pawh kha an ni awm e. A tam zawk khan Pathian lam an hawi duh chuang lo. A mak khawp mai. Pathian hi heng kawngah hian a mite hian an han support lo nasa khawp a maw. Zawlneiten Pathian thu dik tak takin auin nun dan ṭhain nung ṭhin mah se, lal leh roreltuten Pathian an hawi duh tlat loh chuan Pathian mite an ram pawh hi a tlu sawp ṭhin a ni. Mahse, an zingah Daniela te, Sadraka te, Mesaka te, Abednego te an tang ve tho. Pathian mite pawh an tlu tel tho, mahse, Lalpa hi mimal Pathian a nih avangin, ram Pathian, chhungkaw Pathian, khawvel Pathian, lei leh van Pathian a nih avangin, a mi inserh hrangte erawh chu a awm chilh tlat thung a ni. An ni kher lo ang chi, Estheri te, Mordekai te pawh kha kan hmu a. Tin, Nehemia te, Ezra te, tin, Zerubbabela te pawh kan hmu a, Pathian mi tak tak kha. Kan sawi duhna chhan chu, khang ho kha Pathian tana inserh hrang Pathian mi an ni. Khang ho aṭang khan nge, khawi aṭang khan nge ni, Babulon ram chhungah hian tun hma lama Israel-in an neih ngai loh Farisai an rawn nei a, Sadukai an rawn nei a, tin, synagogue te pawh an rawn nei ta a ni. Temple erawh chu tun hma aṭang khan, Solomona aṭang khan a awm tawh a. Tichuan, an saltan chhuah hma khan engmah kan hre vak lo. An saltan chhuah hnuah pawh engte vak mah kan la hre lo. Amaherawhchu, an rawn par chhuahna tak tak, khawvelin Farisai ho an rawn hmelhriatna chu BC 179 aṭanga 164 chhunga khalai Suria ram awptu, Greek nun dan, Greek culture pawmtu, Greek sakhaw pawmtu Antiochus palina, Epiphanes-a lal lai khan, tihluihnain Juda ho kha Greek sakhua, Greek nun dan engkim mai kha zawm turin a nawr lui a. Tichuan, Jerusalem temple-ah ngei pawh khan Greek pathian biakna atan vawk thisen hlan kha an tum a. Mahse, Juda puithiam Mattathias-an rem a ti lo va. Thih thaiin an do va, a fate, John-a kan tih te, Jonathan-a kan tih te, Maccabea kan tih te, Maccabea kha Juda te pawh an ti a. Tian Jonathan-a, Eleazar-a, a fate kha an rammu a, ti mai ang, an indo ta ṭiah ṭiah mai a, Rom sawrkar nen khan. Marawhchu, anmahni rawn tichaktu kha an nationalism, Pathian hnam thlan kan ni a, hnam dang laka kan kun tur a ni lo, ti tlattute kha Farisai, he Juda sakhaw pawl ho hi an ni. Kha vang khan an pawimawh em em a ni, Maccabee Revolution-ah phei kha chuan. Awle, khang vel kha a history tlem tlem te pawh han sawi te pawh ka ngai a, nationalism tuipuitute an nih chu. Tin, thurin hi an nei a ni, Farisai hian mihring a thih hian a tho leh dawn, thawhlehna, resurrection hi an pawm a ni. Tin, van angel te, vantirhkoh te, ramhuai te an awm a ni tih pawh hi an pawm a ni. Tin, mihring dam lai khawvela thil tihchhiat ṭhat hian thih hnu piah lam rama rorelnaah nghawng a chhia ṭha a nei dawn tih pawh hi Farisai ho thurin hi a ni. Torah an pawm a, Talmud kha an pawm bawk a ni. Kha kha chu part 2 lamah kan la sawi ang a, Talmud lam kha chu. Tun ṭum mai chuan kan sawi hman dawn lo va. Thurin hi an nei ṭha em em a ni. Keini pawn mitthi thawhlehna kan ring a, angel te leh ramhuai te an awm kan ring bawk a. Tin, thil tih ṭhat leh tihchhiat hian dam lai khawvel hian thih hnu piah lam rama nghawng a nei dawn tih pawh hi kan pawm ve a ni. Lal Isua pawn a pawm. Mahse, thurin nei ṭha Farisai te hi Isuan a ngai thei lo. A chhan ni bera lang chu, an thil tih ṭha lo lam ni lovin, an chhungril nun bawlhhlawhzia hi Isuan a hmu a ni. Helaia kan sawi duh lawk chu, Isua hi Pathian a ni em tih te an zawt ṭhin a. Eng nge ni kha, Musulman ho phei chuanin, Isua hianin, "Pathian fapa ka ni a, min be ro," a ti tih ni khawi lai nge a sawi? Isua hian Pathian ka ni a tihna te khawi lai nge min kawhhmuh la, kan pawm ve dawn alawm tih te hian challenge te pawh hi an neih thu te YouTube-ah te pawh ka en ṭhin a ni. Mahse, Lal Isua hi khatianga ṭawng chi a ni lo. Chu mai pawh ni lovin tlawm taka Pathian thuruk vawngtu, chhandamna thuruk rawn thawktu a ni a. A ramhuai te pawn Pathian fapa nihzia te, Krista nihzia te hi an hre kiau a, mahse, sawi suh, sawi suh a ti hmiah a ni. A zirtir te pawh khan, an hriat pawh khan, hei hi chu sawi rih suh a ti mai a ni. Mahse, helaiah hian sawi rem tih loh lai khan, sawi loh theih loh a fiah em em a, Isua Krista hian Pathianna famkim a nei tih lanna chu mi rilru a hre vek hi. Hei Pathian chauhin a hriat, Pathian chauhin a tih theih a ni. Chronicles pahnihna bung 28 chang 9-ah hian Lal Davida khan, "Ka fapa Solomon, i pa Pathian hi zawm la zui rawh aw," a ti a ni. A chhan chu mi thinlung, mihring thinlung ngaihtuahna zawng zawng hre vektu a ni. Solomona hian a hre chiang a ni he theology hi. Chronicles pahnihna bung 30 chang 6-ah khan, "Aw Lalpa, nangmah chauh hi mihring thinlung, mihring fate thinlung hretu chu i ni," a ti leh mai a ni. Ramhuai te leh mihring te pawh a ni ang chu, mi thil hrang hrang hian mi rilru hria ang te pawn an insawi ṭhin a ni lo. Pathian chauhin a hriat a ni. A mitmengah, a hawiherah, a ṭawng danah, a chet danah, a rilruah, chutiang khatiang chu ngaihtuahna a ni ang kan ti. Engemaw chen te chu psychologist te kha chuan an lo hre deuh a ni mai thei. Mahse, Pathianin a hriat ang hian tuman an hre lo. Anni chu thiamna nen engtin tin maw an zir an hmehbel a, tikhan an han ngaihruat zawn vel a, chutiang ngaihtuahna chu nei ni ang tih kha a ni mai a ni. Science deuh khan an zir ve. Mahse, khatiang ang phingpheng kha a ni lo. Pathian chu a hre vek mihring thinlung hi. A ruka tih leh a ualaua tih hi a tan danglamna a awm chuang lo. A ruk leh ruk lo chu mihring lakah mai mai a ni, Pathian lakah a theih ve loh. Anania leh Saphiri pawhin an ram hralhna an zep ṭhen kha, Pathian bum mi tum a ni maw an ti mai a. Petera ten bum chi a ni lo. Awle, a sawi thui te pawh chak awm a, kha lai kha a pawimawh em a. Eng nge an chhunga awm Lal Isuan a hriat hi? Chanchin Ṭha Johana ziak bung 2 chang 23 aṭanga 25-ah khan, Farisai te leh mi tam tak te khan an ring a, an rawn hnaih ṭhin a Isua kha. Mahse, Isua hi an lakah a ngampa lo a ti a ni. A ngampat loh chhan chu an chhunga awm a hria a ni. Kan Pathian biak hian a mai lo khawp a. Vai Pathian te chuan min hre lo mai thei, a bum te pawh an bum thei mai thei a ni mai thei. Mahse, kan Pathian hi chu Sam number 139-na aṭang phei kha chuan va hnaih pawh ni lo, hlat tak aṭang pawh hian kan ngaihtuahna zawng zawng hi a hre vek. Farisai ho hian an hre chiang lo, Lal Isua hi. E, Pathian hnen aṭanga lo kal i ni, Nikodema ṭawngkam khan hawh ta ila, Pathian hnen aṭanga lo kal i nih loh chuan maw heng thil mak i tih hi tuman a ti thei lo reng reng ang, an ti a, ropui, chawimawina sang tak an pe. Nikodema tak phei kha chu a rilru pawh ṭha mai thei, ka hre lo a. Mahse, Farisai pumpui ang hian Lal Isua hi an lakah ngampa lo mai pawn lo, vervek te u a ti hmiah hmiah mai a ni. An chhunga awm nia a hriat chian em em chu Chanchin Ṭha Luka ziak bung 12 chang 1-ah hian mipui zuitu inrap nul nul khawpa tam an lo kal lai khan Farisai te dawidim vervekna lakah hian inveng ula fimkhur rawh u a lo ti tawh a ni. Lal Isua hian engkim a hre vek. Eng nge ni Farisai chhunga awm vervek kha eng nge ni? Mi velh hmang em ni? Mi rel hmang em ni? Eng nge ni, mi kut thlak ching em ni? Eng nge ni kha kha? A sawi a hrilhfiahnaah chuan vervekzia chu hypocrites an ti a Sap ṭawng chuan. Chu chu Mizo ṭawngin lemchang hmaikawr vuah tihna a ni. A sawi zel danah phei chuan mahni nih lohna ang hmaikawr vuah chu maw? Mahni nih lohna anga lang ṭhin mite hi vervek chu kan ni. Mahni nihna anga lang lo ṭhin. Hei, Galili rama mi ho Isuan a zirtira a ko tam bik an tih te pawh hi Galilean character te pawh an ti a. Galili ho reng reng chu an duh chu duh a ni mai. Duh lo chu duh lo a ni mai. Petera te ho zia reng rengah pawh kha nei zawng zawng kalsana zui ngai tih vel an sawi lai khan mi hausa khan Isua zui thei lo a, bulah Petera a ding reng a, ni maw a ti lo reng reng. Lalpa, keini hian engkim kalsanin kan zui che, nge kan min pek dawn, kan hmuh dawn? Kha, zep khek bang hiam lo reng reng Galilean ho chu. Lal Isua pawh hian heng ho hi lehkha thiam leh thiam lo ngaihtuah lo. An thinlung hi Pathian zui turin a inbuatsaih, a in-ready tih hi a hria a, a thlang nalh nalh reng a ni. Farisai ho erawh chu zirtir zingah an awm ve thei lo. Vervekna in an khat a ni. Awle, vervekna hi point hrang hrangin point rukin kan sawi dawn a. Pakhatna chuan heng Farisai ho vervekna zia lanna pakhat chu Mosia thutphahah thut an duh ṭhin tih hi. Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 23 kha chik zawka lo chhiar zui duh tan chuan tah khan a fiah em em a. Mosia thutphah tih awmzia chu, Mosia kha midang zirtir ṭhin, Pathian dan leh hreite, Pathian chhungkaw inrelbawlna zawng zawng midangte zirtir ṭhin mi a ni. Zirtirtu a ni teh ang aw. Kha kha hna pawimawh leh rawngbawlna ropui tak a ni. Anni pawh hian kha nihna kha an duh ve a ni. Mahse, Mosia chuan a zirtir kha a zawm ṭhin amah pawn. Anni ve thung erawh hi chuan Lal Isuan, an sawi hi chu zawm ula, an hrilh cheu chu lo zawm ula, nimahse, an tih ang erawh chu ti ve suh u, a ti a ni. Farisai ho hian an sawi ṭhin hi an zawm lo tihna a nih chu. Mahni sawi anga awm lo ṭhin vervek zia hi Farisai a ni. Khatiang ang lo nei ve ṭhin ho khan Farisai dawidim kan kai tihna a ni. Keini hei Mizoram aṭangin kan sawi ta, tunah Bible study, Farisai kan awm lo. Farisai pawl pawh an awm lo. Farisai an inkhawm khi lai khan ka hmu a tih tur pawh kan nei lo. Nimahse, Farisai dawidim kai erawh hi chu, he Pathian thu eng aṭang hi chuan kan lo tam dawn a ni tih hi a ni. A hun thuah chuan zirtirtu ni ta awm ṭhang thei lo. Pathian lehkha thu buaipuia nasa taka Mizoram te pawh par ta awm hi kan engmah hi a ṭhang thei lo tlat hi. Enge chhan, thlarau do ṭhin tisa na vervekna hi kan thian fai lo tihna a lo le. A va pawi teh lul em. Mosia thutphah, rawngbawlna kha an duh. Chanvo an duh maw? Mahse, rawng an bawl tak tak peih lo. Tunlai hian a mak khawp nia. Program te pawh hi kan duh a ni. Rawngbawlna chanvo te pawh hi kan duh a ni. Mahse, rawngbawl tura mahni inpek, insan phek tak taka kha rawngbawl hna hlen tura han inserh hran kha chu kan peih leh lo. Kha a hming mawina, mihring mit hmuha chawimawina a nih vena beiseina khan kan awm ṭhin a ni. Mosia thutphaha thut an duh ṭhin. Rawngbawltu nih an duh ṭhin. An thusawi engmah an zawm ve ngai lo. Sawi tur a tam kha ringawt pawh kha. Tin, pakhat leh chuan an sawi ṭhin a, mahse an zawm lo. India ram Prime Minister hlui VP Singh-a khan India ram politician ho laka beidawnna thu a sawi kha. Inthlan dawnah tiang hian in hnenah an rawn sawi dawn a ni. Thil tam tak an rawn sawi ang. Mahse, hei lo hria ang che u. An sawi hi an tih tum a ni lo va. An tih tum tak tak hi in hnenah an sawi ngai lo vang. A ṭha lo hle mai. Politician te khan an sawi kha an tum lo va, an tum tak hi an rawn sawi chhuak ngai lo an ti a ni. Kan ramah a dik ve mai ngem le? Mizoramah te hian a dik ve mai ngem le? Tuna kan tih mek ṭhin te inthlan dawna kha kan lo sawi em le? Inthlan dawna kan sawi dur dur ṭhin te kha kan ti mek em le? Ram hmasawnna tur te hian tih tak takin kan bei em le? Pathian ṭihna vang te hian sual hi kan lo haw ve em le? Khang ang kan lo sawi tawh ṭhin kha kan nunah chhiar tur a awm em? Chutiang ang chu a awm lo a nih chuan vervek kan ni tih hi a ni. Mahni sawi anga awm lo, mahni nih lohna anga lang tlat te hi mi vervek an ni. Tin, pakhat leh chuan vervek zia chu an thil tih reng reng a hi mi mit hmuha mi fak hlawh beisei vanga ti an ni a ti a ni. Chanchin Ṭha Luka ziakah khan bung 18-ah khan chhiahkhawntu leh Farisai kha an ṭawngṭai thu kan hmu a ni. Farisai chuan, "Ka uire lo a maw, fel lo ka ti ngai lo a maw, kar khatah vawi hnih chaw ka nghei ṭhin. Tin, ka neih zawng zawng aṭangin sawma pakhat ka pe ṭhin," a ti. An pek dan phei chu Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 23 chang 23-ah khan pudina te, mohuri te, zira te, heng thlai lian pawh a ni lo. Khang ang thlai te sep thleng khan sawma pakhat hi an pe vek a ni. Nimahsela, Lal Isuan a hriattir chian em em chu thianghlimna te, rinawmna te, ṭhatna te hi in ngaihthah si ṭhin. Heng hi a pawimawh zawk a ni. A dang te chu tih thulh chuang lovin tih kha a ni. Helaia kan din duh zawk chu sawma pakhat pek te tunlai a sawisel an awm ṭhin. Thuthlung Hlui dan a ni. Isuan a sawi tawh lo, Thuthlung Hlui engmah awm lo tih te an awm ṭhin. Helai chang te aṭang ringawt pawh hian Farisai ho hnena sawi chu sawma pakhat hi pe tawh suh u ti lo. Sawma pakhat in pek kha a main ber a ni lo, a ro a lian lai ber a ni lo. Thianghlimna te, rinawmna te, fel te, ṭhatna te, khang ho kha a pawimawh lai tak a ni a. Amaherawhchu he sawma pakhat in tih ṭhin ho ti chhunzawm zel ro tih tlukin a dang te chu tih thulh chuang lovin a ti a ni. Khalai kha kan ding lawk a ni. Chuvang chuan Pathian thutiam keng a nih avangin Setana hian malsawmna dawng lo tur zawng hian pe hela bansan turin min duh viau a ni. An thil tih zawng zawng kha mihring mit hmuha fak an hlawh dan an beisei ṭhin a ni. Rethei ṭanpuina te, mahni ngei pawh chaw nghei te, tiang khan a ruk a nghei mai lo khan Chanchin Ṭha Mathai ziak bung 6-ah phei chuan, "In thil ṭha tih te mihring mit hmuha ti lo turin fimkhur rawh u," a ti. An fimkhur lo mai pawh lo, an duh zawk a ni chuan. Biak inah te, inruai ṭhehna hmunah te khan tiang an kal khawm a, chung hunah chuan tawtawrawt an ham tir a, an ham hnuah khan rethei ṭanpuina an sem dawn nge ni kan hre chiah lo. An thil ṭha tih tam tak ni china, “Ka ti ṭhin, ka ti ṭhin, ka ti ṭhin,” a tih ṭhin ho kha mi mit hmuhah an tarlang ṭhin a ni. Tunlai hunah phei chuan heng ho hi awm ta sela, social media-ah hian WhatsApp-ah te, Facebook-ah te, Instagram kan tih te hian an thil ṭha tih, an chaw nghei lai te, rethei an ṭanpui te, mi an ṭanpuina zawng zawng te an post darh chuai chuai ṭhin dawn tihna a nih chu. Mi mit hmuh atan an tih tlat avangin. Chu chu kohhran hi chuan a ti ngai lo. Pathian kohhran hian hei hi kan in en rengna tur ta pawh a ni. Hei ka lawina kohhran ngei pawh hi harsatna tei te, tlema harsatna nei te, damlo te a tlawh ṭhin a, mahse tu hming mah hi public-ah a ti lang ngai lo va. Khatiang khan a ni. A pek zat erawh chu sum leh pai thil a nih vangin, heti zat hi kan pe chhuak e, kan sem chhuak e an ti mai a. Kohhran miten tute nge an pek hi an hre ngai lo. Pathianin a hriat hi a tawk a ni, hei hi a ṭha reng a ni. Awle, Pharisai dawidim kai chuan an thil tih hi mihring hmuhah mi fak beiseiin an ti ṭhin a ni. Pakhat leh chuan ṭhutna ṭha an ngaina a ti a ni. Pharisai ho ngainat em em chu ṭhutna ṭha hi a ni. Biak inah te, ruai ṭhehna te, thil tih puipunna leh hmun hrang hrangah hian a remchang laiah an ṭhu ve mai ngai lo. Tlai deuha lo pawh lo kal mah se, saw laia mi kenna ngaia a leng leh leng lo a, a ṭhutna kawng hmuh ngai chi an awm ve ni awm tak a ni. Hei, keini ho pawh fimkhur a ngaihna chhan chu, keini nge ni Presbyterian mi kan ni ta a, Presbyterian ṭawngin ṭawng ta ila. Bial khawmpui kan nei a, Presbytery khawmpui kan nei a, Synod kan nei a, Assembly kan nei a. Tin, KṬP, Kohhran Hmeichhe, Pavalai ram pum huap khawmpui a, eng nge ni, bial level hrang hrang kan nei vek. Hengah hian kan ṭhutna awm chu awm, hruaitu kan nih chuan ṭhutna ngei ngei tur te pawh awm a ni. Mara chu tiang pawh ni lem lo. Pandal, nge ni, stage tih vel a, ṭhu lo thei lova inngai, ṭhut dawn chuan pan hram hram ang chi te. Hetiang ṭhutna ṭha kan siam hrang lutuk te leh kan ti vel ṭhin a hi. Mihring ngaiha mawi lovin ṭhat lohna lei lo mah sela, Pathian ngaihin ver vek a ṭha lo a ni tih hi Bible-in min zirtir a ni hei hi. Hei hi sim a ngai, sim. Kan khawmpuiah te pawh hian a ṭhu awm chin chuan awm. Entirna, hei committee te pawh kan awm a, chairman te, secretary te chu hmun biruah an ṭhu thiang lo. An ṭhutna awm hi awm a ni. An nihna ina ken hi awm a ni. Ṭhu ngei ngei tur an ni. Mahse, chutiang ni lem lo, khawi malai mi te a ṭhut a ṭha beisei inchuang chi khatiang kha Pathian ngaihah hian a tenawm a ni. Le, pakhat leh chuan Rabbi tia chibai buk hi an ngaina a ti a ni. Hei chu inkohna a ni. Khawi lo kalna bazar-ah te, biak bukah te, khawi malai ruai ṭhehna hmun hrang hrang te pawh niang an ni a chuan khawtlangah khan saw Pharisai lo kal tlat mai tih chuan, Pu Nikodem han tih te emaw, Pu Gamaliel han tih te kha an duh vak lo niang. Maw, an ni tak si le, kan hriat chhun a ten nia kan sawi a ni mai a. Pharisai ho hian Rabbi tia chibai buk hi an duh bik ṭhin a ni. Rabbi. A hming bulah khanin Rabbi a ti ve dawn nge ni? Hming bulah leh hming hmawrah tlar tuar chi a ni ve mai thei a ni. Heng hi Pathian min hmuh ropuina atan chuan a ṭangkai lo tih kan hre reng. Nimahse, mihring min hmuh ropuina ken avang hian kan tlar vak vak ṭhin a, kan inko vak vak ṭhin a. Hei hi keimahni a tawp mai se chuan a pawi reng reng lo, a pawina reng reng a awm lo, mihringah hian tawp mai ni se. Nimahse, kan nun hi Pathian hmaah a awm reng a ni. Pathian hmaa kan din reng avang hian Pathian duh loh zawng thil tisana hian kan nunah a hmun a luah chuan Thlarauin a tuar leh si ṭhin a ni. Chu chu ni Zoramah hian a hun thua zirtirtu ni tawh awm hi rih ar tui phur ang maiin, hei, rih ar tui phur tih te kan hre thei lo mai thei. Rih ar tui tih chu ṭhangthar chuan an hre lo mai thei. Rih dilah khian sava an awm a, khing sava khian tui an nei a, a tui khi la lo sela, hmun dangah pu darh lo se an ti deuh nge ni kan hre chiah lo a. A phena awm tak hi. Mahse, an sawi dan chuan miin a hawn dawn, mahse, a kal sawn thei lo. A phur, mahse, a kal, a kal, a kal, a ngai rengah a ding mai a ni an ti ṭhin a ni. Artui ruk loh nan chuan ṭha awm khawpin ka hria. Awle, tehkhinna ni ka chu. Kan ram pawh he hun thuah, politics-ah mi entawn tawh tur kan ni. Khawvel entawn tawh tur kan ni. Tlawmngai pawl NGO-ah pawh a ni. Hei, kan hming pawh a thang reng viau reng a ni tlawmngai pawl. Mahse, hei hi kan thlen chin tur a ni lo. Tin, kan damdawi in te, kan zirna in te, kan sumdawnna hmun tin reng te hi, kan eizawnna, kan agriculture field te thleng hian khawvelin a mak a tih tawh tur daih kan ni. A chhan chu leilung neitu Pathian nena inzawm kan nia. Mahse, kan thlen chin hi a ni la. Vai ho in khulaiah nge ni, Lailapur velah kawng an tih pin chuan kan car man toin petrol, diesel a nghei ringawt mai a ni. Chuvang chuan kan ram hi engvanga hetia ṭhu, ṭhu reng nge? Hmasawn thei lo, rilru, taksa, thlarauva eng vanga hetia awm nge kan nih? Dawidim hlui hian min fanna tin a ni hi. Thianfai rawh a tih hi a ni mai. Thianfai ngam apiang hnenah hian Pathian ram a thleng dawn. Chanchin Ṭha Mathai bung 4 chang 17 khan, "Sim rawh u, vanram chu a hnai tawh e," a ti mai a ni. Vanram, Pathian ram, Pathian lalna leh Pathian chenpuina hi engtia hla nge, engtia awm nge ni? Sim leh sim loh kar mai a ni. Simte nunah Pathian ram a thleng ṭhin a ni. Awle, inkoh duh dan te pawh lo nei nih hi. Sir tih phut tlat ching te kan awm em? Tin, chumi kha mi doctor chuti khati, professor te pawh kan nia, kan inko lek luk ve a. Khawvel chuan an lo ti nih pawhin a ṭha ve tho, mahse, kohhran huang chhungah te hian inhlawhna zawng ṭhin te leh mahni hlawh pawh ei seng lo te hmun khatah kan han awm hian, heng kawngah te pawh hian i fimkhur ang u. Miten kan bulah zalen taka an nuih ve theih a, an titi ve theih nan hian an tana hnawk thei ang tur chi hi chu kan hlih ngam a ngai a ni. Pathian ram thleng tur hi chuan mihring ropuina hi dah kian ngam a ngai ṭhin. Tawp berah chuan Pharisai vervek zia chu legalist an ti, legalist. Awmzia chu dan ngaina ni lovin, dan hmanga thiam chan tum reng, dan hmanga thiam channa ngainatna khawvel a ni. Awmzia chu danin misual eng ang pawh ni se, thiam loh chantir miah si loh chuan mi ṭha len ve vawk vawk tihna a ni. Eirukna sumah Pharisai a lo tlu chhia a, a lo ti sual palh a emaw, a lo che sual tih ang aw. Mahse, danin rorelnain thiam loh chantir dawn khan, dan hmangin engtin tin emaw khan an insawi fel leh vek. Mose lehkhabu hmang pawhin a chawlhni bawhchhiatna ni emaw, eng eng nge thil thianghlim leh thianghlim lo tih te khan chi hrang. Mi hnenah hahthlak pui pui, rim pui pui ha an tuk lai khan anni chuan insawi fel zung zung. Lal Isua phei chuan Sadukai ho kha a hlap pup pup mai temple-ah khan. Suamhmangte puk angah te in siam. Suamhmang a tehkhinna kha a ṭawngkam kha a na a ni. Awmzia chu mi retheite chiau vawng vawngna, lungngaihna turin phurrit an bel a. Anni erawh chuan an kal pah vel mai mai si a ni. Heng vervekna zia hian mihringah hmasawnna emaw, duhna emaw thlentir angin lang mah se, Pathian ram a thleng ngai lo a ni. Chuvang chuan Lal Isuan Pharisaite dawidim lakah hian, "Inveng ula fimkhur rawh u," a ti a. Mahse, tunah chuan kan inveng seng lo a, min lo fan tawh si a. Pharisai inti lo mai la, Pharisai inziak lut lo mai la, pawl pawm lo mah se, a dawidim hian khawvel a fan tawh avang hian, he vervekna, chanvo mawhphurhna sang chelh chak mah se, thawk peih si lo te. Tin, mahni sawi anga awm ṭhin lo, mahni sawi loh anga awm ṭhin mi nihna te. Tin, kan thil tih te pawh Pathian mithmuh ai chuan mihring mithmuha ropuina leh fak hlawh duhna vanga ti ṭang ṭang kel reng mai. Puipunna a nih hre khu, a langsar leh ropui chuh reng mai nun te. Khawi lo inkalkhawmna velah kohna pawh hming bulah leh hming tawpah eng eng emaw sawi sak ngai reng, Rabbi tih chi ang hi. Fel lohna nei ve tho mah se, tlin lohna nei ve tho mah se, dan hmanga insawi chhuak reng. Dan hmanga thiam inchantir engtin tin emaw dan hremin nih vangin, mipat hmeichhiatna a ni emaw, sum leh pai a ni emaw, fel lohna ruk nei reng si. Nimahse, man chhuah leh thiam loh chantir an nih loh avanga mi ṭha lena leng vawk vawk ṭhin te hi Pathianin vervek a tih te kan ni. Heng mite nun hi thlarau lamah a ṭhang dawn lo. Pathianin ka hre ngai lo che u a tih zing mi kha a ni dawn a ni. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se.